Kɛ mi ram min thi̱n thiäŋ ni yɛ thilɛ luɔt. Ban mi ci gua̱th in tekɛ luɔt cɛ ben. La ja̱ ŋäc ji̱ ŋak thiäŋ ŋu, thiäŋ kɛ luɔt kä ji̱. Aleluya. Ba la ja̱ gui̱c ji̱ na mi te thi̱n gua̱th mɔ, la ja̱ gui̱c ji̱ cieŋ mi dee yɛn thiäŋ. Duundɛ mi ken gua̱th luɔt rɔɔdɛ, kɛn mi dee ci luɔk kɛ jɛ ken ni cop, la ja̱ gui̱c ji̱ la ram mi thil luɔt. Ban mi ci gua̱th luɔt rɔɔdɛ cɛ cop, la ja̱ ŋäc ji̱ ŋak, thiäŋ kɛ luɔt mi di̱i̱t, mi tëkdä. Aleluya. Cu ja̱ lo̱k i̱ ɣöö thiäŋ ram mi te kä kädu. A nhɔkɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Jɛn tɛth lɔaac in dee lar kɛ nhiam. Rɛwdɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ Mukthɛp duŋ Ithiopia. Bo̱th kɛ däman an jɛn ma yɛ pur kɛ nɛy ti lät kɛn kɛɛl. Kɛ ci kɛn ɛ nhɔk kɛn ɣɔw diɛn ɛ gua̱a̱th mɛ diɛn ɛ jek, kiɛ diɛn ɛ nyuak, kiɛ diɛn cuɔ̱ŋ nhiamdan kɛ gui̱i̱c ni Kuɔth. Ci wä la̱ny ni tin kɔ̱kiɛn. Wun ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny, la program ni kɛ la kal rɛy la jɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ. Dɔ̱diɛn ni wä ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ Tharpam kiɛ Kulɛ Union. Kiɛ Tharpam Union. So, tɛ lɔcdä kɛ yɛ nɛy dan kɛ cäŋ a thiec kɛ thiaŋ, cä yɛ thiec ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ di̱t. Kɛn tin ci lɔ̱ŋ wut kɛ mi pal kɛn ko̱o̱l luaak mɛ, mi yath jɛ piny mëëdan. Ci nɛy ben thi̱n. Ɛn ta̱a̱ rɛy nɛn tëë ci ben. Tiɛɛr ram mi cie nya dup, tiɛɛr ram mi cie nya garwec. Kɛ nya mut tëë thi̱n. Kɛ pur bi nhial. Nɔnɔ ci nɛy ben. Mëë ŋuɔ̱t ɛ kɛmɛ. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ni buth bɔ. Kɛ guic ɛmɔ mi cia lɔ cop kä lɛ ben ɛmɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny yɛ puɔ̱th ɛ. Haleluya. Haleluya. Amen. Kuoth Nhial kɛnɛ piny yɛ puɔ̱th ɛ kä yɛ, ɛ jɛ puɔ̱th ɣöörkun, ɛ jɛ puɔ̱th gaatkun, kɛ cia lat Kuɔth. Cia lat. Kä kɛn yɛ lɔ ka jɔk. Ni go̱o̱r dee tet kun dee kɛ nɛn yɛn i̱ tin cieŋ Tharpam. Canɛ Kuoth pa̱t tet. Bi kuäär ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny ben cuɔl duɔ̱ɔ̱p in cia cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r yɛn ɛ dee luaak Kuɔth, dee rɔ la luaak Kuɔth mi dee guic. Tämɛ mëë ci nɛ ben mëë ca nɛn. Ca lar ɣöö luaak Kuɔth ca puɔ̱t ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny a puɔ̱th ji̱ Tharpam. Amen. Rɛwdɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö dee lar gua̱a̱th in ba thi̱n. Kä luaak Kuɔth an bä tëë thi̱n gua̱a̱th in ba thi̱n i̱. So ba duel gɔ̱rä kiɛ ba kui̱ Addis Ababa. Ɛ jɛn Addis min cäŋä. Cäŋä kä Addis. Kɛɛl kɔn nɛy diaal tin cäŋ kä Addis. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi min cäŋ nɛy local church kiɛ luaak Kuɔth an jaathin. Mi ci wä ɛn thɔŋ mi. Di̱t nɛ jak rɛy luaak Kuɔth. Ɛn ni mi kɛn wä ni puɔ̱nydu mi ci wä di̱t nɛ cak jak. Haleluya. Yes, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɔn cɔl. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ba thi̱n mi nhɔk Kuoth bɛ kɛ juɔk wä kɔn thi̱n ɔ kiɛ juɔk banɛ tok run. Kɛ ca duel gɔ̱rä ca lɛp ɛn then bä lo̱c jɔk. So bänɛ run ba naŋ kä ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ lɔ lɛr kɛɛl kɛ yɛ. Haleluya. Amen. Banɛ li jɛ kɛ gua̱a̱th ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny rialikä mɔ kɛ kui̱dan. Gua̱a̱th mɛ banɛ wä rɛy ri̱n i̱ Kuɔth kiɛ banɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱r Kuoth Nhial ɛ bɛ kɔn bo̱o̱th thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Dɔ̱ŋ kɛ jɛ dɔ̱k kɔn pal kä mi tɔt. Di̱t wi̱i̱du di̱t ɛ guɔl piny i̱ mäth. Kɛ di̱t Kuoth Nhial kɛnɛ piny la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö Kuoth malä derɛ kɔn bo̱o̱th ɛ jɛn rɛy ri̱n i̱ kɛ. Thäram tekɛ pɛl kɛnɛ ŋäc kä thäram tekɛ ti̱i̱t. Duundɛ ɣöö Kuoth tekɛ ti̱i̱t kɛnɛ ŋäc mi di̱i̱t. Haleluya, Jesus. Thurɛ go̱o̱r mɛ talɛ muth mi thil buay. Thurɛ go̱o̱r thur buay ti nööŋ kutdä. Ji̱n cɛ tim kɛ riɛm gatdu ni Jesus. Riɛm Jesus cɛ nööŋ ni thieekädu. Thurɛ go̱o̱r mɛ talɛ muth mi thil buay. Go̱o̱rɛ go̱o̱r thur buay ti nööŋ kutdä. Ji̱n cɛ tim kɛ riɛm gatdu ni Jesus. Jesus. Riɛm Jesus cɛ nööŋ ni thieekädu. Kutdä ɛn bäkɛ ti ɛn bä ti liak rɛy wut ti ti. Oh, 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 no, tu thok. Haleluya, haleluya. Quiet in the rally, no, when man can you be deep wine. Jesus. Go to the house and me be a girl. Kuoth in cakɛ jɛ lo̱c liak kɛn tɛth lo̱c, Kuoth in leny buɔ̱mdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ ti diaal. Kuoth in jäl rɛy pua̱a̱r kɛ gɛɛ thɔr biɛli kɛnɛ jiök. Jam mëë ci rɔ nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n dhulɛ Patmos, Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛ gua̱a̱th jɛ Jɔ̱ɔ̱n naŋ wi̱i̱ dhulɛ kɛ Patmos. Amen. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, thur cieŋ Nhial liɛp ruɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cu Jɔ̱ɔ̱n cieŋ Nhial nɛn ci raan nyuur kɔm kuɔrä. Kɛ ram ɔ cu Nhial kɛnɛ piny rɔ bar nhiamdɛ. Kä cuɛ thil gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. Kuoth in tekɛ luaŋ kɛnɛ buɔ̱m kɛɛliw. Tekɛ ciöt bi puɔ̱th gua̱a̱th in gɔ̱ ci gua̱a̱th ɛmɛ puɔ̱th kɛ kui̱da. Ɛ nyɛ ŋuci tekɛ ji̱ kɛ ciöt Jesus. Amen. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Wow. Kɛ kui̱c ma Kuoth cieŋ ni cuŋni bär bo̱th kɛ ce̱tkɛ ca̱ru kɛn ŋäc ŋɔaanidu. Ɛ liak tekɛ ji̱ Kuoth Nhial Kuoth thaa. Bɛ liak rɔɔdu kɛ kɔk gua̱a̱ra. Use us, Father, for your glory. Kuoth Nhial kɛnɛ piny kukɛ use kui̱ puɔ̱nydu. Kɛ jɛn ta̱a̱ kɛ mɛ Kuoth Nhial kɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ lɔcdu cɛ. Jesus. Ɛ liak tekɛ ji̱ nɔ gua̱din. Cakɔ yiëë diaal tin bä kɔ kuäär muɔth thil ko̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ɛn ji̱ mi ci rɔɔdɛ baap. Biɛ mi jɛ kiɛ biɛ ŋäcɛ. Cakɔ pa̱a̱r Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cakɔ ji̱ mi kä lu cakɔ pa̱a̱r kɛnɛ pa̱a̱r. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Ji̱ jɛ cuɔt diaal. Ji̱ la piny la ji̱ ni muɔth. Ji̱ diaal la piny muɔth. Ji̱ ni muɔth family. Ji̱ ni muɔth family. Ji̱ ni muɔth family. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Father. Ɛ liak tekɛ ji̱ nɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. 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 Gua̱a̱c lɔ dan teth kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ruac mɛ, ruac mi ci tuɔɔk ni kɛ bieydiɛn ni kä juɔk. Mɛ jɔɔcɛ dɔ̱k kɔn pun nan dɔ̱k kɔn tuɔk kɛ jɛ. Ci kɔn rialikä kɔn i̱ diaal ti ci nhɔk i̱ bi kɔn pun bi kɛn lat inɔ dee kɔn jal kɛɛl kɛ Kuoth. Lunɔ kä ruac Kuɔth tëëkɛ ni ti jal kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ nhiam ŋuɔ̱t kan kɔn dap kiɛ ŋuɔ̱t kɛn kɔn Kuoth kɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛn kɔn cɔl. Tëëkɛ ni ti jal tuɔk kɛɛl kɛ Kuoth. Kɛnɛ tɔɔr ɛ ruac Kuɔth ci riwdiɛn cikɛ succeed kä riwdiɛn bäni. Lunɔ kɛn kɛ cop gua̱a̱th in go̱r Kuoth ɛ kɛ kui̱ kä ɣöö cikɛ lɔ̱ŋ tin nhɔk pua̱nykiɛn kɛ ci kɛn go̱r bi kɛn kɛ lat. Kɛ cäŋ dhiec kɛ juɔk kɛ thiaŋ ci kɔn ŋi̱i̱c inɔ ci Abraham cikɛ jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ cɔl kɛ run ti di̱t. A ca ram mi di̱t ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ jiök Abraham bɛ raar rɛy dhɔaarun tëëkɛ gua̱a̱th mi bä ji̱ naŋ thi̱n. Ni kɛ kɛɛl cu Abraham jɔw Kuɔth lo̱th kɛ cuɛ liŋ. Ci ruac Kuɔth lar ni mi cɛ jɔw mɔ cɛ liŋ. Kɛnɛ te ŋa gal. Cɛ go̱r bi jɔw Kuɔth bɛ guɔ̱ɔ̱r. Amen. Cukɛ jal tuk kɛɛl kɛnɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny, cukɛ jiök mi wi̱i̱ jɔwdu, mi wi̱i̱ ji̱ ŋa̱thkiɛn, mi wi̱i̱ jal kɛɛl kɛ ɣän bi ji̱ puɔ̱th, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba puɔ̱th kɛ ji̱, kɛ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n pa̱nykiɛn, bikɛ puɔ̱th tekɛ ji̱, ram mi bi ji̱ lamɔ ba lam, kɛ ram bi ji̱ puɔ̱th ba puɔ̱th. Amen. Haleluya. Amen. Cuɛ jɔw Kuoth Nhial kɛnɛ piny cuɛ luɔth. Mani mëë cikɛ jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth, ni walɛ pal kɔn Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, kɛnɛ Jacob. Ɛ wä ci Abraham jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Haleluya. Amen. Wi̱i̱ jal kɛɛl kɛ Kuoth ba lar Kuoth ŋak. Kuoth ŋak. Yes. Haleluya. Amen. Ɛ kɛn mi gɔaa ni ŋɔɔ ciöl Kuoth Nhial kɛnɛ piny ciöl kɛ ji̱. Ba lar Kuoth ŋak. Kɛ ŋɔɔ ji̱n puɔ̱nydu cia jal kɛɛl yɛn Kuoth, kɛ ji̱ Kuoth Nhial kɛnɛ piny ciɛ luɔth, kɛ mëë ti ji̱ cɔl kɛ jɛ. Yes. Kä cäŋ bä kɛn kɛ run waŋ ci kɔn ŋi̱i̱c ci Joseph jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Mɛ naan bä kɛ run waŋ kiɛ pan kɛ thiaŋ ci kɔn, ca kɔn ŋi̱i̱c däman an kööt. Ca kɔn nyuɔth ɣöö ci Gideon, ci kɛ jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ gua̱a̱th ëë ci Kuoth ɛ go̱r i̱ bɛ gaat Israel ka̱m raar kɛ thil Gideon. Gideon ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱th mi di̱i̱t kiɛ ŋiany mi di̱i̱t cɛ nɛ rɛydɛ. Ɛ jɔw my friend go̱o̱rɛ jɛ bä do̱r ba ka̱m raar kɛ tetdu. Amen. Ci ruac ma guɔk piny kɛnɛ Kuoth ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci wä bi nɛ. Cɛ ci wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la tëëkɛ pec. Duŋni ɣöö ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn thec cɛ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱o̱rɛ jɛ tëëkɛ specific place mi bi thec ɛmɔ lo̱n ni ɣöö bɛ te rɛydɛ. Wä thil gua̱a̱th mi la gua̱a̱th la bɛl kɛ la kɔm thi̱n. Yes. Gua̱a̱th mɔ ɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱o̱rɛ bi thec bɛ jɔɔc thi̱n. Cɛn go̱o̱rɛ bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ thiaŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn thec ɛmɔ bɛ te gua̱a̱th kɛl. Cuɛ mi̱em deet. Cuɛ kɛ ka̱n kä cuɛ kɛ la gua̱a̱th la kɔm la bɛl kɛ la kɔm thi̱n. Yes. Mëë cikɛ ma ruac ma lat kɛnɛ Kuoth. Gua̱a̱th ɛ ci na niɛn. Cɛn kɛ cuɛ Kuoth puɔrä. Cuɛ thec cuɛ lo̱ny. Rɛy mi̱em kärɔɔdiɛn cäŋ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛnɛ luɔ̱ny. Haleluya. Amen. Ti ɣöö ci kɛn Kuoth kɔc ci kɛ ruac bum bum ci kɛn yan piny kɛnɛ Kuoth. Ala ŋa̱c yɛn a ca thec ni ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi thec yɛn kɛn. La yɛn riet la yɛn ka ciɛɛl. Bɛ yɛ ba du bɛ lɛ liŋ bɛ riet du liŋ. Kä bi riet bɔ bi lɛ liŋ. Haleluya. Amen. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu cia jal kɛn kä luth jɛ. Cuk ruac ma cu kɛn yan piny kɛnɛ Gideon. Kɛ gua̱a̱th ci Gideon kär kɛ run waŋ. Cɛ jek ɛn ɣöö kɛn mi̱em dee cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ thec cikɛ wä ruac. Cuɛ ka̱n cuɛ kɛ miɛt. Luɛt kɔn lar jɛn puɔ̱nydu cuɛ tuɔɔk ciɛ thia̱a̱ŋ. Kɛn mi̱em kɛn pi̱w tëë ci lo̱ny rɛy mi̱em cu kɛn tuɔɔk cu kɛn thiäŋ mëë cakɛ miac. Ɛ nyuuth ɣöö kɛ pi̱w thuŋ ŋuan. Ka̱p rɛwdɛ. Yes. Ɛ jiök ɣöö kɛ mi ci lɛm ɛ ku la ta̱ŋ ŋa̱c in ɣöö bi gaat Israel bikɛ ka̱m raar. Ɛ tɛtdä la thuɔ̱k. Cɛ jiök, okay, laŋ ni kɛ kɛɛl kärɔɔdɛ. Cɛ jiök, ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r I-thɛ-rɛl biɛ ka̱m raar kɛ tɛtdä. Ni nööŋ tiɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi go̱o̱r ɛ bi lät kä ɛn täämɛ. Cɛ jiök, ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny, da̱ŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ thiäŋ kɛ pi̱w, kɛ da̱ŋ ni kɛ thiäŋ kɛ nyɔt, but kɛn gɔth, kɛn ni mi thiee pa̱nykiɛn a kɛ ji̱ tekɛ duɔ̱ɔ̱r, ɛ cäŋ ni nyuarkiɛn a ci te thi̱n. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ lat ɛnɔ. Cä ni kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca lat jɛ kɛ nhiam. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thia̱ŋ kɛ thec, but kɛn mi̱em tëë ca lath gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ go̱o̱r bak lath thi̱n. Ɛn ɣöö di kɛn kɛ luɔ̱ny. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ lat ɛmɔ cɛ lat. Pan ci däman nyuɔ̱th kɔn kɛ dup ti ŋuan. Däman nan cɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ dup ti ŋuan. Kuoth Nhial kɛnɛ piny a poth. Mɛ nan kɛ run waŋ ɛn ɣöö ci nyimandan Thara Nyɔɔk cɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö tin jal kɛɛl kɛ Kuoth, tin di mɛ ti Joseph, tin jal kɛɛl kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ni kɛ gaatdɛ. Cu nɛy diaal thilɛ ji̱ cieŋdiɛn cu kɛn nyi̱i̱r kɛ ɣöö ɛn Joseph puɔ̱nydɛ, thilɛ kɛ la kɔ̱kiɛn la ni kɛ kä. Kɛ la kɛ tɔ̱ lo̱k kɛ män nɛy tin ciɛ dap. But Kuoth thilɛ kɛɛl kɛ Joseph. Haleluya. Amen. Rɛy jatdiɛn kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Ɛn ɣöö kɛnɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛnɛ bay. Ɛn thia̱a̱ni banɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Thilɛ kɛ nɛy ti jal kɛɛl kɛ kɛ. Kä kɛ nɛy ti pa̱nykiɛn ti Kuoth ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti gäi naath cɛ kɛ lat wandiɛn. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ I-thɛ-rɛl. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth kɛ lat wandiɛn ɛ tɛny ɛ tɛny ɛ guic kɛn kɛ. But ji̱ I-thɛ-rɛl wi̱cdiɛn bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti la Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ disturb, bikɛ Kuoth disturb. A cäŋ ci buɔth kɛ näk bikɛ lar ɣöö bikɛ diaal bikɛ gony, bikɛ lar ɣöö ji̱n Muthɛ puɔ̱nydu ci ni nuŋ dɔɔr baaŋ. Go̱o̱r ɣöö bi nɛy bi niw. Mi jɛ thuɔ̱k ɛ kath ɛmɔ ɛ thi̱n ni mi ci buɔth kɛ näk buɔth nyɔk la kɛn a lar ɛ kɔn pa̱ny kɛ go̱o̱r ni ri̱ŋ. Go̱o̱r ni ri̱ŋ. La kä na kok bä go̱o̱r ni ri̱ŋ. A lo̱ kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn car ɣöö na dhil na i̱ di̱t kɛ Kuoth. Kɛn car kɛn mi̱th thilɛ kɛn ka tham ki Egypt. Car kɛn ɛ bik ni kɛ rɛy duaar kä na thil na jäl thil na ɣöth. Mi ɣöth na cia car ni ɣöö ŋut bi cam ɔ. Ay dhil rat ni ti ŋuan mi ci na mi ɣöth na. Kä na bä ni nɔ. Ɣöth ŋa̱c jɛ. Kä ɣöö kɛn ɣöö pa̱nykiɛn mi thilɛ ciek mi ci jal kɛɛl kɛ yɛ. Dɔ̱ŋ jɔɔk cikɛ luɛth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi bia cam kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Rɛl tuɔɔk i̱ dee yɛn niɛn ɛnɔnɔ. But ti Kuoth ɛ pän ɛŋu? Ti Kuoth ɛ pän gua̱a̱th in cuŋ naath. Canɛ kuɛn kä Ɣöth gan I-thɛ-rɛl. Mi ti kɛ bok kä Ɣöth gan I-thɛ-rɛl cukɛ 13, bäth 17, a wä cuɔ̱ŋ kä 22. Bäth 17. Ɣöth gan I-thɛ-rɛl cukɛ 13, bäth 17, a wä cuɔ̱ŋ kä 22. Cukɛ 13, bäth 17, a wä cuɔ̱ŋ kä 22. Ti kɛ ram ci jek derɛ kuɛn. Ɣöth gan I-thɛ-rɛl cukɛ 13. Ɣöth cukɛ 13, bäth 17, a wä cuɔ̱ŋ kä 22. Jiɛn ji̱ I-thɛ-rɛl kä Egypt. Lar jɛ jiɛn ji̱ I-thɛ-rɛl kä Egypt. Täämɛ mëë ci Pɛro naath päl wä, /ken Kuoth kɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ ro̱l ji̱ Pilithɛt. Yes. Täämɛ mëë cak ni jɛn thia̱k, ci Kuoth ɛ ca̱ri, dɔ̱ŋ bi naath lɔcdiɛn jak a bikɛ rɔ riɛt kä Egypt mi wa̱a̱ kɛ ka̱p ko̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Kuoth nɛɛkɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p duaar mi wä kɛ gi̱i̱k baar wutdä. Cu ji̱ I-thɛ-rɛl cu jiɛɛn ro̱o̱l Egypt. Cikɛ yio̱w ko̱riɛn gua̱a̱th. Cu Muthɛ cɔw Jothɛp naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ci Jothɛp biit mi bumbum lath kɛ ji̱ I-thɛ-rɛl. Cuɛ kɛ jiök i̱, bi Kuoth yi̱k ben, bi Kuoth yi̱k ben, bɛ yɛ ben gui̱l, naŋɛ cɔwkä kɛ yɛ kɛɛl kä wuɔcɛ kɛ mo̱o̱n ɛmɛ. Kä cukɛ wä pua̱th kä Ɛ-tham thok duaar. Cu Kuoth Nhial kɛ bo̱th kɛ cäŋ däär, bo̱thɛ kɛ kɛ pua̱a̱r mi ci rɔ cuŋ nhiamdiɛn, mi nyuthkɛ duɔ̱ɔ̱p, kä bo̱thɛ kɛ kɛ wäär kɛ pua̱a̱r maac mi pet, mi mer kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ wäär. Kɛ ɣöö bikɛ cio̱t te gua̱a̱th mi jäl kɛ kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär. /Ken pua̱a̱r mi ci rɔ cuŋ kɛ cäŋ däär kä bi lɛ jɔɔc ala mac kɛ wäär gua̱a̱thdɛ met päl nhiam nath. Amen. Amen. Haleluya. Ci kɔn jɔk i̱ gua̱a̱th mɛ thek ni ri jal kɛn kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ci Kuoth ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ rɛy ruac Kuɔth. Cɛ kɛ lat wandiɛn guic kɛn diaalɛ. Gua̱a̱th mɛ a ruac mi ti tuɔɔk kɛ Moses kɛnɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mɛ go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ do̱r I-thɛ-rɛl bɛ ka̱m raar ɛ yakä kɛn rɛy mi̱ni mɛ ca mi̱ni kɛ. Ala gaat I-thɛ-rɛl pa̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn, cikɛ wuth kä I-jëp. Mɛ cikɛ wuth kä I-jëp ɔni, ni nɔ cikɛ wä cieŋ thi̱n ɛ gua̱a̱th mi, cikɛ wä riŋ wä dieth, cikɛ a nɛy ti ŋuan, cikɛ a do̱r mi di̱i̱t. But thilɛ kɛ luaŋ kɛ thilɛ kɛ bo̱o̱c. Mi dee kɛ nuɔɔr dee kɛ la̱r kɛ jɛ. Mëë tuɔɔk kɛ ɛ ɣöö la̱r kɛ ni kɛ. Bakɛ jakä bikɛ lät kɛ thiaŋ kɛn run waŋ. Däth kɛn mun, kɛ nyɔɔp kɛn mun, lät kɛn ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋuan. Ɛ jɛn ɛ ɣä la̱tdiɛn rɛy rööl kä I-jëp. Kɛ cäŋ kɛn mi ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny car ɛn ɣöö kɛn ɛ ti pa̱nykiɛn bä ka̱m raar i̱di rɛy rööl kä I-jëp. Ala rɛy rööl kä I-jëp. Cɛ kɛ naath ti gaŋ kɛ män nyin ji̱ I-thɛ-rɛl. Mi ci gɛ naath wä köp, mi ci wä köp bɛ dap. Ba gat. Ɛn a gat nyal ba politik. Kä ba gat dhöl ba näk. Kɛ ɣöö car kɛnɛ muɔ̱ɔ̱n naath wä kɛ ŋuan, wä nambäriɛn wëë ŋuan kɛn wuni. Na pa̱nykiɛn bum kɛ ci wä kɛ jakä la nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛn pa̱nykiɛn wä nambäriɛn wëë di̱t kɛn wuni ti̱ti̱. Bikɛ rɔ̱ ni, bikɛ rɔ̱ ni ji̱ pa̱nykiɛn mi kɛn a mac. Ci kuäär wa yɛn piny ɛn ɣöö mi wëë thil ciek. Dhum I-thɛ-rɛl mɔ dap kɛ dhöl. Ɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny ni ɛn gua̱a̱th in cɛ pɛn. Nakä jɛ. Cɛ lar ga̱a̱m man. Cieŋ mi cual i̱ Pura. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ luni ɣöö cɛ jɛ tuɔɔk kä mi. Wä kɛn kɛ wä nhiam, but ca jɛ kɛn wä ci ruac Kuɔth lar ni, ci ruac Kuɔth lar kɛn män, tin gam kɛ män nyin I-thɛ-rɛl. Kɛn pa̱ny kɛn luth kɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mëë ci na wä nhiam la kuäär a car ɛn ɣöö na pa̱ny kɛn wä kɛn kɛ mi rööp kɛn rɔɔdiɛn. Kɛ cäŋ kɛn cɛ kɛ cɔl, cɛ kɛ jiök ŋu mi tuɔɔk. Na pa̱ny kɛn rööp kɛ rɔɔk kɛ wäär kɛn cäŋ däär ŋu mi tuɔɔk. Na diɛw ti cien kɛ, ti cien gat, ti cien kɛ wian nak. Kɛn kuɔl loc inɛ. Ti kɛ kuɔl jiök kɔn pa̱ny kɔ. La gua̱a̱th in ci nɛ wä ko̱o̱t, dan nɛ wä bi ciɛk, dan nɛ yɛ gam. La gat la cua̱ŋ ala pɛn kɛ pɛt. Thilɛ gua̱a̱th ma nɛ lɛn a jek jɛ. Ala wä kɛn pa̱ny kɛn, kɛn gat, kɛn ji̱ I-thɛ-rɛl pa̱ny kɛn, pa̱ny kɛn puɔl kɛ. La kɛn ŋa̱l a dap. Cɛ thil gua̱a̱th mi dee ŋäc kɛ. A jɛn wacɛ ci kɛn loc kuäär. Ba luth kɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ga̱a̱män, wi̱i̱ ruac pier in tëë kɔn, luth kɛn Kuoth. Haleluya. Kɛn kɛ wä kɛ ruac i̱ ci kuäär lar kɛ. Cukɛ ruac kua̱r, cukɛ disobey, cukɛ kuäär nyuɔth wä, ci ni jɔwdu, ci ni bi luɔth. Man bakɛ luɔth ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mɛ ca päl. Cukɛ jiɛn kɛ ka̱th ɛmɔ. Kɛ gua̱a̱th i̱ ca Muthɛ, ci da̱a̱ Muthɛ ni cop. Ca Muthɛ ni dap. Cikɛ gamɛ. Ruac Kuɔth lar i̱ cɛ nɛn ɛ dho̱r mi gua̱a̱. Cɛ go̱o̱r bɛ lɛl bɛ tia̱a̱. Cu man, cu dee kɛ pial dɔ̱diɛn mi cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny la thärdɛ. Cu la lɔcdɛ, cu ruac Kuɔth lar i̱ Muthɛ ca thɔɔk kɛ puɔ̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kui̱ kɛ gua̱a̱th i̱ te Muthɛ tiee thi̱n. Kɛn päl da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ mëë tɔ̱ ku jɛ ɛ ɣöö jɛ ku jɛ dɔ̱ŋ ba ben jek ba näk. But Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ Muthɛ kuany ɛ ka̱n ni dap. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ɛ jɛ nɛ tɔ̱ kɛ Muthɛ kɛ päl da̱ŋ diɔ̱k cɛ wä lɔc cek. Min a man Muthɛ, cɛ gat cɛ tɔ̱ kɛ päl diɔ̱k. Ti gör kɛ gua̱a̱th in cɛ gat cɛ thi̱n ban ŋäc jɛ luɔt duŋä dee. Diw jɛ ɛn ɣöö diw jɛ ni kɔ kɛn ɣöö gat puɔ̱ny ɛ dɔ̱ŋ cɛ li̱w. Mëë cɛ wä kä päth kɔ̱kiɛn. Ca la ram mi cɛ lɛm. Rɛy Kuɔth lar di. Cua lat rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Kɛ rɛy kä mi ce̱tkɛ piɛl. Mëë cɛ kɛn cam mɔɔn cɛ kɛn lat. Ala mi nɛn yɛn ta̱a̱ lɛ duɔ̱ɔ̱rä rɔ kɛ jɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Mëë ca Muthɛ ca lat rɛy dieny mɔ ala ɣöö tëëkɛ yiër mi lɔk. Tëëkɛ yiër mi tekɛ lony. Ɛn gua̱a̱th mɔ cua Muthɛ cua lat rɛy dieny kä cua wä yiër. Kɛ kɛ gua̱a̱th mɔ thi̱n ɔ. Ba lo̱k ni ɣöö ba näk. Duundɛ ɣöö car kɛnɛ i̱ ci kɛn Muthɛ ci kɛn wec kudiɛn. Duundɛ ɣöö Muthɛ tëë gua̱th dɔ̱diɛn mi ba wä tekɛ jɛ. Haleluya. Amen. Ci Muthɛ lɔk. Bɛ lɔk kɛ rɛy yiër. Finally, ci nyakua̱r ni Pɛro cɛ jiɛn la wëë kuak cu yiër. Gua̱th in wä yiër kɛ luny jɛ. Wä yɛn mëë ci tuɔɔk. Ala ni cɛ jɛn kɛɛl köör ala princess kɛ nyakua̱r. Luni ɣöö la tëk ni kɔ̱kiɛn la tëk kɛ buɔl ga̱a̱c ni jäl dɔɔdɛ. Kɛnɛ tɔ̱ rial kɛn nyeth ɛ kä rial kɛn buɔɔk kɛnɛ. Ɛ ben go̱o̱r mi go̱o̱r nyakua̱a̱ ɛ jal lalɛ kä jɛ kɛnɛ tɔ̱. Ba tëk kɛ buɔl ga̱a̱c ni wuni kɛ buɔl ga̱a̱c ni män. Kɛn la jäl kɛɛl kɛ princess. Bikɛ jal kɛɛl kɛ jɛ. Ala kuäär tëk kɛ buɔl ga̱a̱c ni kɛ nyin wuni. But princess tëk kɛ buɔl ga̱a̱c ni kɛ nyin män. Kɛnɛ tɔ̱ piny kɛ la kɛn jäl kɛɛl kɛ jɛn nyakua̱r mɔ kɛ ɣöö nyakua̱r la jal luth kɛ lɔŋ kɛ ta̱a̱ mëëdan. But piny ni tɔ̱. Haleluya. Amen. Yeah. La jakä mi luth mi di̱i̱t. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ cu Muthɛ cuɛ jiɛɛn, cuɛ jal kɛ rɛy yiër, mëë ci kɛ jiɛɛn la ɣɔw kɛn thok yiëë lɛn kɛ la ɣɔw pua̱a̱k. Cu ram kɛl kä kɛn buɔ̱t ɛ ga̱a̱cni. Cu ram nɛn. Cuɛ Muthɛ nɛn lɔɔk kɛ rɛy yiër. Kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö lɛŋu. A cɛ ɣöö amɛrɛ ɣöö guil ɛmɛ lɔɔk. Lɛŋu amɛrɛ rɛy dee mar amɛrɛ ɣöö guil. Gua̱a̱th mɔ mëë jɛ cop. Cuɛ Muthɛ cuɛ jek rɛy di̱n ca la thi̱n wiee. Jɛn cɛ gaat cɛ wä kä lɛ ŋun ɛmɛ. Kɛ wä carɛ jɛ ci gat dee te ri di̱n mi ca wak yiër. A cäŋ kulɛ, a cäŋ kulɛ te ni maŋ thi̱n derɛ tɛth. Then that gat derɛ li̱w. But Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɔalɛ dieny kɛ tɛŋ ni mi te ni jɛn. Haleluya. Amen. A cäŋ ni maŋ mi te di bɔ cɛ dee yɛ kɛ wä jɛn kɛ wisdom nuŋ cieŋ nhial. Yes. Haleluya. Amen. Cu Muthɛ jal, mëë ci Muthɛ cop, mëë ci buɔt ga̱a̱c, kä buɔt ga̱a̱c ni nyin princess, kɛ nyin nyakua̱r. Mëë cɛ ni ni wä Muthɛ nɛ mɛ, ɛ dho̱r mi gua̱a̱, cu go̱r kɛ ka̱m raar. Cuɛ nyuɔth princess, cuɛ nyuɔth nyam la nyakua̱r. Cuɛ nyuɔth ɛ kä gat ɛmɛ, gat mi gua̱a̱. But mëë yɛn ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny, mi cɛ wä lät ɛ duɔ̱ɔ̱r, la jal ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dhal wi̱i̱ nath. Ala gua̱a̱th mɔ man Muthɛ thilɛ kɛ gi̱i̱k yiëë, luk gi̱i̱k yiëë, luk jɛ, luk jɛ, luk jɛ. Mɛn ɛ gua̱a̱th bi gat ɛ bɛ wä guth thi̱n. Mi cɛ ŋa̱c ni ɣöö gat ca käp. Cuɛ go̱r ni ɣöö puɔ̱nydɛ bɛ jɛ lar nɛ. Ji̱n juŋ mi dee ka̱m a gat mɛ dee wä lueth. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ man gat. Cɛ wä ji̱n, ji̱n nyakua̱r mi nhɔk jɛn gat mɛ dee naŋ dee ŋui̱ ram ŋui̱ jɛ lueth dee ram mɛ ni mi ti dit ma ram kɛ jɛ la ɣöö gatdu ciɛ gat. Haleluya. Ku wä kuany ji̱n yiëër ciɛ kuany ɣän. Ram kɛ jɛ ala gatdu pa̱ny mi wee ji̱n nun bɛ la gatdu ba ka̱m ji̱ ɛ duni. Cuɛ gat naŋ. Kɛ jɛn man cu lueth ni jɛ la jɛn. Nɛ lɛ go̱r rat ni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. But nɔmɔ mi ji̱n jɛ gɛ pɛn siŋ nɛ. Amen. Pɛn rɔ diɛn mi ca mat kɛ piny. Cuɛ gat lueth kä cuɛ gat mi di̱i̱t. Mɛ cɛ pi̱i̱th a ca gat mi di̱i̱t cuɛ go̱r ben nɔŋ nyakuɔ. Kɛ ɣöö cikɛ ruac mat piny ni ɣöö mi gat mi wä di̱t ba ka̱m ji̱ kɛ ɣöö gatdu. Ruac ɛmɔ kɛn ɛ pa̱r wec mɛ mëë ci Muthɛ ta̱a̱ ram mi di̱i̱t. Ban Muthɛ dhil duɔ̱ɔ̱r kɛl mi la lar kɛ jɛ. Mëë jɛ ni ɣöö kɛn ɛ ri yak thi̱i̱ ti cɛm kɛ jiäk ti rɛy muɔ̱ɔ̱n kiɛ ji̱p lun ɣöö kɛ ciɛ man ni pa̱ny. Ca piɛth wi̱i̱dɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ mɛn mi ta̱a̱ ram mi di̱i̱t. Mëë cop kä stage wuni a däni thi̱n. Ram kɛl ni ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r. Ni ram dhɔrin. Lat kɛ jɛ kä ti jiäk, pem kɛ jɛ ji̱ Egypt, lat kɛ jɛ kä ti jiäk. Cuɛ go̱r bɛ ram min cieŋ ran jiäk, ran Egypt mɔ cuɛ käp. Rɛy kɔn ran cɛ nak kɛ tɛ̈r rɛy li̱tdä. Haleluya. Amen. Ba thek ram kɛn mi ci Muthɛ nɛn gua̱th ni rin mɔ piny. Kɛ cäŋ dɔ̱diɛn mëë cɛ ben, mëë ci Muthɛ ben cuɛ go̱r ni wä bɛ gaak kɛ ram diɛn nyɔk. Ca jiɔ ji̱n go̱r wä ben ci ram ɛ ba. Muthɛ yopɔt kɛ wä. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ci Muthɛ kuc jiɛn kɛ wä Muthɛ dee wä jɛ nɛ mɛ dɔŋ ca gul ŋa̱c a dɔŋ bɛ cop kɛ kuäär a rɔk rɔ bar rɛy wec ŋa̱c ca bä moc kɛ riɛk. Ci Muthɛ kuc jiɛn Muthɛ bä jäl Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛɛl kɛ ŋa? Kɛ Muthɛ. Wi̱i̱ cuɔ̱ŋ dɔɔr kuci dɛrɛk ji̱n wëë kɛ jɛ. Kɛ wä rɔ bar nɔ rɔ kɛ riɛk gua̱a̱th mi mëë jɛ wä cɛ wä cɛ wä cɛ wä jal cɛ nɛ cɛ na cɛ kɛ wä jek ji̱ mi ri yan. Ɛn wä kɛn pa̱ny kɛn kɛ naath ti jɛ kɛ ɣɔk kɛnɛ det. Mëë cɛ cup kɛn a jek ti ma kɛ detkiɛn kɛnɛ ɣɔk. Mëë cɛ kɛ jek kɛ math kɛn kɛ. Cuɛ go̱r dɛr rɔ lath kɛn cuɛ dɛr kɛ tit. Mëë cɛ gaan mëë cɛ nyiee wut cɛ kɛ jek kɛ nyiee wut ti ŋuan. Kɛn math kɛn detkiɛn ti ram dɔ̱diɛn mi ci bi nɔŋ ɣɔk kɛ bɔ kɛn detkɛ. Cuɛ go̱r ben i̱ ti ben nyiet bɛ kɛ cɛn jiɛ ko̱k kɛ nyier. Cuɛ go̱r bɛ gaak kɛ kɛ ala jɛn a wä. Haleluya. Amen. Cuɛ go̱r bɛ gaak kɛ kɛ, mëë cɛ gaak kɛ kɛ lun ɣɔɔ cu ram ɛmɔ cuɛ jiɛn, mëë cɛ nyier jiɛn kɛ kuakiɛn kɛn ɣɔɔkiɛn kɛ detkiɛn. Cikɛ cop cäŋ. Cikɛ wä cikɛ wut mi ci nɛ wecɛ cikɛ la gua̱n in ti wut mi ci nɛ wecɛ dɔɔr wut mɔ ci nɛ luɔk kɛ ti ŋuan. Ti gua̱n in jiök kä ja̱a̱ni. Ca wä ja̱a̱ thäŋ mi. Ca wä kɛ nöŋ ja̱a̱ bok. Bia, bia kɛ jɛ kɛn. Ala rɛy diɛn kɛn nyier ca jɛ kɛn wä ma jɛ ci Muthɛ nyam kɛn cɛ nɔk thin. Ɛn wä bɛ kuɛn ala ciekdɛ. Ci gua̱n nyier cɛ Muthɛ kam ciek baŋ thil ɔk ni yɔr piny. Ni wä kä muc nyal baŋ. Muc dir guic ɔ. Haleluya. Gua̱th ba mɛ ci Muthɛ ci gua̱th mini ci wä kam ciek baŋ. Ca jɔp te cieŋ bɔ a ji̱n gat cieŋ ca kuɛn cieŋ kɛɛl kɛ gat la gat cieŋ. Cɛ cieŋ cieŋ. Cukɛ dap a gaatkiɛn kɛn jɛn nyam ca kamɛ. Ok. Mëë go̱o̱r Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ bɛ mëë jɛ jac kɛ Muthɛ bɛ ku tuɔɔk. Ci Muthɛ jiɛn wee dee gua̱n thut iwek ɛ yɛn rɛy dɔaar. Ala rɛy dɔaar tëëkɛ but buni. Kɛ dak kɔn cɔl iŋu. Ala but buni mi ci rɔ yuk gua̱a̱th kɛl. Tëëkɛ kui̱ ti ŋuan tëëkɛ juac ti ŋuan rɛy jɛ mi bɔ. Ni wä ba cɔl iŋu but but. Gua̱a̱th ma wä mëë ci Muthɛ cɛ jiɛn cɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m. Wee deri gua̱n thut iwek ɛ yɛn ni ciaŋ la jal rɛn ɔ. Kɛ ciaŋ kɛn mi ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny go̱rɛ bɛ rɔ ku nyuɔ̱th Muthɛ pa̱ny la puɔ̱ny la jɛn. Cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny cuɛ bän kä mac. Cuɛ but but. Cuɛ wä rɛy but but kä mac. La ŋäc yɛn ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ci ruac Kuɔth lar nɛ ala gua̱a̱th ɛ ci Muthɛ. Cɛ mac cɛ nɛ rɛy but but. Nɛ nɛ but but. Ɛ but but mi ca cuat. Pɛn mac thi̱n. Cuɛ ni bɛ gua̱a̱m tɔt ɛn ɣöö li̱p ɛ diɛw jɛ nɔmɔ but but waŋ piny. But but ŋuɔ̱t ɛ jɛn ta̱a̱m tekɛ jɛ ni mɛn tuŋ mac rɔ kɛ pet man in tämɛ. Kɛ gua̱a̱m tɔt. Cuɛ jɛ go̱ri jɛ nɛr ɛ many gey jɛ mɔ dɔr ɛ wä nɛn cɛ wä na wakɛ bä ma gey mɔ ba wä nɛn ɛn ɣöö lɛ ŋu ɛŋu mi tuɔɔk kä but but. Gua̱a̱th ma mɛ cɛ wä ɛn gua̱a̱th mini. Mɛ jɛn mɛn jɛn dɛr gua̱a̱th mɔ ŋädä kä gua̱a̱th but but kiɛ gua̱a̱th ɛn pɛn mac thi̱n. Cu jɔw gier ɛ but but kä pɛn mac thi̱n ɛn but but ɛn pɛn mac thi̱n. Cuɛ tekɛ jɔw dɔ̱diɛn bä mi cu pa̱r ɛ but but. Mi cu jɛ Muthɛ. Muthɛ. Kä mi wa̱rä kuran. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Cu jɔw dɔ̱diɛn cuɛ ruac rɛy but but mi cu jɛ Muthɛ. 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 Kä mi wa̱rä kuran. Wa̱rä ka̱m raar. Wä jɔw. Jɔw kɔ ca luɔ̱ŋ kɛ mi kua Genesis. Ca luɔ̱ŋ kɛ mi. Ni riɛ go̱r biɛ tiam kɛ puɔ̱ny la yɛ jiɛ te wee jiɛ ni kɛ wädär. Cu mi bi jɔw Kuoth Nhial kɛnɛ piny ji̱n cuɛ. Jɛ go̱r bi jɔw kɔth mäth. Kɛ bi jɔw Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ niŋ. Yes. Ni wa̱rä kɛ ka̱m raar. Ala reason kä mɛ war kɛ raar rɛ ɣöö ɛn Muthɛ ram mi tekɛ dueer. Go̱o̱r kɛ jɛ ba yal kä ba yal kä ba lak ɛ gua̱a̱ kɛ ɣöö wä na kä bi ni bikɛ jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth ɛn tämɛ. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny yal kä cua kuac ɛ gua̱a̱ cua kuac cua jɔ kä mi war kɛ raar kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ji̱n ci gɔɔydu cɛ rɔ̱ŋ ko̱n yir mɛn thi̱n. Kɛn war kɛ raar. Warɛ ka̱m raar. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny yal kä ci jal tuɔɔk ka̱m mi dee kɛnɛ Kuoth. Go̱r Kuoth ɣöö bikɛ jal tuɔɔk kɛnɛ jɛ. Cɛ warɛ ka̱m raar. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny yal kä ci Kuoth jiök my friend ɛn ci mɛk. Bɛ bɛ raar tämɛ ɛ ɣöö bi jiɛn kä bi gaat Israel bikɛ ka̱m raar. Bikɛ naŋ kɛ lɛm. Bikɛ naŋ mun ɛ ci yat ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ bikɛ naŋ thi̱n. Cɛ gua̱a̱th cop. Ɛn ti jaak kɛn mi in ca min gaat kɛn ji̱ Israel ɛn puɔ̱ny ɛ canɛn ɛn te mi ci gua̱a̱th ben Muthɛ kɛ ɣöö ba la tuɔk kɔn ti. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi gaat Israel pua̱nykiɛn bi ka̱m raar rɛy yakä kɛn rɛy mi̱i̱dä min ca kɛ jek thi̱n. Ci gua̱a̱th ben my friend. Ci gua̱a̱th ben. Gua̱a̱th kuɔn mi jɛ cop. Ɛ cäŋ ji̱ jiäk ci kɛn jakä bi ciet bi pek ni nɛ. La Kuoth Nhial kɛnɛ piny la jakä ka̱m raar. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th. Amen. Pany gua̱a̱th kuɔn mi la gua̱a̱th kuɔn pany kɛ cop. Ci gua̱a̱th cop. Cɛ jiök kɛ kä ca liŋ. Bikɛ jal tuɔɔk kɛnɛ Kuoth. Cɛ jiök bi luɔc jɔk bi luɔc kɛ Egypt. Bi gaat bi kɔ ka̱m raar kiɛ bi nɛy kɛnɛ ji̱ Israel bi kɔ ka̱m raar. Yes. Cɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny jiök inɛ. Kä ni ram mi kui̱ ruac nyɔk kuec thokdä ba ku lɔ lat di kä Pɛro. Cɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny jiök my friend ji̱n cu diɛɛr ɣän bä te kɛɛl kɛ ji̱. Jath a wän ji̱n. Cu diɛɛr ɣöö ŋu bi lat ɔ cu diɛɛr ɣöö na bikɛ jiök di ni yɛ ɣöö mi ci jiök wɛr kɛ ɛn jiök di mɔ. A wän ji̱n. Yes. Cuɛ wä cuɛ process ni jiɛn ni cuɛ kɛ tuɔk. Bi nhiam kua̱r jiök kuäär mi nɛy jiɛn. Cɛ rɔ däm mi lot. Kɛ ɣöö kuäär ni Pɛro ŋäc jɛ kɛn gaat Israel ti mi wä kɛ jiɛn. Tɔ̱ ram mi dee kɛn mi kɛ lɔ lak. Tiɛm riɛn cä la̱r yiëë kɛn cieŋ kɛn kä Egypt. Ala ɣöö kɛ nɛy ti la̱r kɛn kɛ la thalɔni. La̱r kɛn kɛ buth kɛn tit lät kɛn lät kɛ ŋuan lät kɛn kɔm ni kɛ ŋu. Lät kɛ göör kɛ ŋuan. Cu kuäär ni Pɛro car ɛn ɣöö nɛy pi̱i̱ pa̱ny kɛn luɔk jiɛn kɔn pa̱ny kɔn ŋa̱n bi lät kɔn bikɛ rɔ la tɔk. Cuk rɔ thiec. Kɛ cop kɛ ɣöö cɛ rik da̱ŋ wal ni cu tuɔɔk. A buɔ̱ŋ wec Pɛro. But Kuoth Nhial kɛnɛ piny lɛ ni lesson. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ kuäär ni Pɛro bɛ moc kɛ lesson. Bɛ nyuɔ̱th ɣöö ɣän Kuoth. Tɛ nhiamdiɛn cuɛ tekɛ riɛk gueŋni. Cuɛ tekɛ riɛk luaŋni mi di̱i̱t. Cuɛ tekɛ riɛk bey guey, bey guey mi cam na. Cuɛ tekɛ riɛk kɔr yɔmni. Bi la riɛk ti ŋuan ti gööl. Riɛk in jakdiɛn mi cɛ luɛɛŋ kɛ jɛ. Luɛɛŋ kɛ la riɛk kɛɛni. Ala kɛɛn diaal mi ji̱n kɛ̈ɛ̈ mi ca dap. Kɛ ti ki Egypt. Rɛy kɔ dhɔaar ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny tuɔɔk ni kɛ kä Pɛro pa̱ny. Ca naŋ gua̱a̱th rɔ̱diɛn. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny tuɔɔk ni kɛ kä Pɛro mɛn ku la kuäär. Cuɛ tuɔɔk ni kɛ kɛ pa̱ny mɛn kɛɛdɛ. Cuɛ näk. Ala lɛy wec ci nɛy diaal ci kɛ nuɛɛn ci na cuuc kɛ ɣöö mi ci ni wi̱i̱ dhɔr ŋak jek ni kɛ pär kɛn. Mi wi̱i̱ dhɔr ŋak jek na pär na. Ci nɛy diaal cikɛ yic. Ɣöö ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ go̱r bä nɛɛkɛ bä kɛ ka̱m raar. Amen. Mi cäŋ ni mi pän kɛ. Cäŋ ni mëë cɛ wä ner kɛ pin pän ɛ luɔ̱ŋ. Ci Muthɛ. Cuɛ gaat Israel cuɛ ka̱m raar. Gua̱a̱th in ku kɔn lɛ kuɛn kä cok wäl diɔ̱k. Cuk jal thok ɛ Kuoth. Ci ruac Kuɔth lar i̱ ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny kä go̱o̱ri bä kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn i̱ ci mɔ a duɔ̱ɔ̱p in dee thiaŋ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ ŋa̱l cop mun in ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ ja̱c. Kɛ Kuoth ɛ go̱o̱ri bä kɛ naŋ kɛ direction rɔ̱diɛn. Ala Kuoth thek kɛ pɛl ɛmɛ ŋäc ni jɛn. Duɔ̱ɔ̱p in dee thiaŋ in dee na ŋa̱l cop kɛ jɛ thiaŋ. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ go̱o̱ri bä duɔ̱ɔ̱p bɛ gɛr bɛ na naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn. Go̱r Kuoth ɛ ba buɔ̱m wi̱cdiɛn ba kɔn thuk. Kɛ ɣöö mi ci tuuc ciɛɛn kɛn lol kɛn gua̱a̱th ɣöö kɛn thi̱n. Ci kɛn ga̱ ŋa̱c Kuoth la ji̱ la kɛɛl kɛ na di. Ji̱n puɔ̱ny ni ɣöö biɛ kun ŋa̱c ɛn ɣöö biɛ kun ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r i̱ bumɛ kiɛ ji̱n mi jiäli la kɔn i̱ cu ji̱ bi puɔ̱ny ni bɛ taap bɛ taap bɛ taap. But ci gua̱th wi̱i̱ thi̱n ci ca päli go̱o̱c i̱ cuc. Cäŋ kɛ ci ca köök kɛ niɛn da̱rɔ. Ca ŋot ilɛl ŋu wi̱i̱ kuɔ̱n nhiam. Haleluya. Haleluya. Tëë ram mi la rɔɔdɛ a ri̱i̱t mi cɛ jal cɛ thuk gua̱th mi jal kɛ cäŋ kɛn. Mi cɛ thuk mi cɛ cäŋ kɛn cɛ thuk. Kä run nuŋ ci rɔm tha̱a̱ŋ naŋ bä kɛn. Derɛ kuc cop gua̱th in wethin mi ciɛ ŋa̱c kɛ cuc. Puɔ̱ny ni ci rɔɔdɛ cu ri̱t i̱ kɛ ɣöö ci jal cɛ cuc. Ɛn bä rɔɔdɛ ri̱t bä lo̱c jɔk. La wi̱i̱ kɛ. La jeli, la jeli, mani mi cop gua̱a̱th in go̱o̱ri i̱ wi̱i̱ thi̱n. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cuɛ muth jiök inɛ ɛn bä gat Israel ka̱m raar kɛ tetdu. Ɛn tämɛ, ɛn tämɛ, ji̱n puɔ̱nydu jiɛnɛ. Cu kɛn jal tok, cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ naŋ kɛ direction lɔ̱diɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱m lɔ̱diɛn, ɛn duɔ̱ɔ̱m mɔ puɔ̱nydɛ, naŋ jɛ kɛ bar gutdä. Kiɛ bar mi la Red Sea. Go̱r Kuoth ɛ jiɛk mi bä lat wandiɛn. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛnɛ gat Israel. Go̱r kɛ cieŋ gat Israel jɛ diɛw kɛnɛ ri cieŋ ɛnɔ. Mëë cikɛ kuän go̱r cu Kuoth jakä bakä moc kɛ mana. Ala mana pɛn ni jɛ nhial thäram ciɛ thal kɛnɛ ciɛ kɔn. Pɛn ni jɛ nhial wanɛ cikɛ mi dee jɛ wi̱c. Cɛ mi te kɔn kɛ jɛ wi̱c kui̱c mi. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ciɛ muth jiɔɔr run kɛ run waŋ. Wiakɛ wiak luɔr ɛ kuän. Kuän jɛ pɛn jɔk mi ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ thal Kuoth, Kuoth ɛ thal ŋa̱c. Haleluya. Haleluya. Amen. Kuoth Nhial kɛnɛ piny jɛ ram mi nhiam nhiɛn mi ŋäc thal. Ɛ yɛn ku lɔ kɔr yɛn mäniti. Amen. Haleluya. Amen. Te kuän jakä bi tɛn gua̱a̱th mi. Cɛ na jɔr run kɛ run waŋ wiakɛ wiak luɔr ɛ kuän. Kuän jɛ thuak ɛmɛ mulaak lɔ tiɛ thi̱n. Amen. Haleluya. Amen. Ya. Kuoth Nhial kɛnɛ piny gurun cɛ mulaak lɔ tiɛ kuän mɛ tiɛ nhial. Yes. Haleluya. Yes. Cɛ na jɔr wiakɛ bia mulaak kɛnɛ kuän bia jek ɛ gua̱a̱th mi. Cɛ na wä cɛ kɛ mɛn ci wai Kuoth lar. Ca wä jek. Na ben mi̱th na ben rɔ nuɔc kɛ mi di̱i̱t. Ca na ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ran jɔk nɛ yɛn panykun cua rɔ nuɔc kɛ mi di̱i̱t. Kɛ mi wee niɛn. Kɛ tekɛ luaar kɛ run waŋ cɛ bi cam. Mi ji̱n di lɔc bi muɔ̱ny rɔ kɛ mi di̱i̱t. Amen. Mi ji̱n lɔc bi rɔ muɔ̱ny rɔ kɛ mi di̱i̱t. Kɛ muɔ̱ɔ̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny lar ni ɣöö naŋ mi bi niɛn kɛ jiɛ wäär kɛ ruaadɛ. A ci nin. Kuän ci nin. Kuän Kuoth Nhial kɛnɛ piny ca nin. Haleluya. Amen. Lar ni ɣöö yɛn panykun cua rɔ nin kuän a ci nin kuän a ci nin. Mat kɛ ɣöö la kɛn a diɛw dɔ̱ŋ thilɛ kuän ɔ ni nɔmɔ ben run. Ran a diɛw dɔ̱ŋ thilɛ kuän nɔmɔ ba nɔŋ run nyɔk. Amen. Ran a nɔc kɛ mi di̱t. Kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ niɛn kɛɛl kɛ jɛ. Run kɛ run waŋ cɛ ti na loc thi̱n a wec kɛn jɛ ram rɔ la jak kɛn jɛ. Ti na loc thi̱n kɛ run waŋ kɛ ɣöö jɛ jiɛk. Mat kɛ ɣöö na di̱t ɣöö jɛ la ran a go̱o̱r ba ɣac kɛ mi di̱t. Gat cɛ jɛn cap i̱ ci Kuoth raakɛ. Kɔn ŋäc Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ i̱ run inyɔk bɛ nyɔk mi no̱o̱ŋ ɛ tɛ. Ŋu mi kul di̱i̱k lɔc nath. Ɛ kuän pɛn ɛ nhial thäram ciɛ lat kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ram mi ci guut, kɛ ram mi dee lar i̱ cuc kɛ latdɛ. Kɛ rɔ Kuoth ala jɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ni ɣɔɔ cu naath wä kä cukɛ kuän, cukɛ naath wä nɔŋ, cukɛ ben mi̱th. Mëë cikɛ cop kä Red Sea, kɛ mëë cikɛ jal ti kɛn thuɔ̱k. Cuɛ kɔ lar cu kuäär, cu nyuur kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ kuäär ni Pɛro, ni ba gat Israel, ba kɛ luäk ɛmɔ ba kɛ cop dee ri di. Cop mi ci kɔn kɛ pal jiɛn kɔn pa̱ny kɔn aŋa̱n bi lɛl kɔn mi kɛ lɔ lat kɔn. Cɛ rɔ piɛc. Lundɔ kä bä wi̱cni jɔk, cɛ bɛ Sabbath, cɛ gua̱th mi tha̱a̱ŋ thi̱n ɛn ɣöö cop gat Israel lɛɛr, cop kɛ lɛɛr, gua̱th in wä kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial mi ji̱n jɛ kiɛ, the same Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ lar, ɛn bɛ guic Pɛro ba jakä bum. Bɛ ŋuaŋ bɛ cop lɛɛr, cieŋ cia tɛ raar. Bi Kuoth, bi Pɛro bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi cop bɛ yɛ lɛɛr. Cukɛ kɛnɛ go̱r bi kɛn cop lɛɛr, ti general ko̱r in ti tekɛ thi̱n tɛy nɛy tin ŋääthɛ. Kɛnɛ ji̱ kɛnɛ buɔt ga̱a̱cni kɛ tin jäl kɛn kɛɛl. Cu ruac lat in ɣöö banɛ gaat, banɛ kɛ cop lɛɛr, banɛ ji̱ Israel, banɛ kɛ cop lɛɛr. But na jälɛ kɛɛl kɛ Kuoth. Ala ji̱n, a ji̱ lar ɛ kɛɛl. Ci ram mi te nyuur ɛ gua̱a̱th mɛ. Mi cia jal tuk jɛn ɛ Kuoth, ala tin cop lɛɛr. Cu ruac kɛ ruacdiɛn. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ci ɣɔn i̱ ci kɛn tin diaal in cop lɛɛr. Mi cia jal tuk jɛn ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cu diɛɛl kɛ cu ruac kɛ ruacdiɛn. Bi ji̱ min bi Kuoth ɛ lɛ kä kämɛ. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ji̱n puɔ̱ny ni cu diɛɛl. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, mëë ci naath, ci kɛn go̱r bi kɛ gaat Israel, bi kɛn cop lɛɛr, cu kɛn go̱r rɛw bi kɛn cop lɛɛr. But ci Kuoth Nhial kɛ direction, muk kɛ pa̱a̱r gulä. Wee Kuoth ɛ tëë muk tuɔɔk rɛy ba̱a̱. Ɛ Kuoth pɛlɛ rɔ. Haleluya. Kuoth Nhial kɛnɛ piny pɛlɛ kɛ pɛl mi di̱i̱t. Ci go̱r bi na naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Mi go̱r jɛ tëë mi bɔl a rɛy dee duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mëë ci naath cop. Thank you. Mëë ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny in ɛn ɣöö na pa̱nykiɛn bakɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, cu Kuoth go̱r ɣöö bɛ gaat, ɛ bɛ lɔc Pɛro bɛ jakä bum. Ɛ bɛ nɛy dee ca naŋ raar ɛ Kuoth, bɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kuoth Nhial kɛnɛ piny jal thok, ɛ gaat Israel, Kuoth jälɛ kɛɛl kɛ kɛ. Mëë cikɛ cop, cikɛ cop, cikɛ cop. Cikɛ wä puɔt. Wi̱i̱ yiëër. Ɛn kɛ la lɔ̱ŋ. Ala ŋäc yɛn kɛl Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö gua̱a̱th jal kɛ jɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ raar. Kuoth tëëkɛ cäŋ cɛ lɛl. Yɛn yɔ̱ŋ yɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ni yɛn yɛ diaal kɛ pɛl. Mi gua̱a̱th ni jɛ cɛ la wäär. Na piny kɛn cikɛn jɛn muth. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee bɛr ɛn tin dee dui̱r. Na piny kɛn cikɛ puɔ̱r mi lɔ cuŋ nhiamdiɛn. Haleluya. Ala luɔt puɔ̱rä ɛ wee bɛ na nyuɔth direction jɛn jäl kɛ na. Jɛn puɔ̱ny ɛ Kuoth rɔ simple puɔ̱ny ala puɔ̱rä. Haleluya. Kuoth puɔ̱ny jɛn rial kɛ la puɔ̱rä. Jɛn kɛ la kɛ cäŋ däär la ka bo̱o̱th kɛ puɔ̱rä nhiamdiɛn. Ɛn puɔ̱rä mɔ bi kɛn kɛ jal kɔrɛ luk kɛn yalɛ. Luk kɛn yal thara mi cɛt. Haleluya. Haleluya. Kɛ wa mi wi̱i̱ cɛt ji̱n puɔ̱ny bi bath. Ɛn puɔ̱rä mɔ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny puɔ̱ny te nhiamɔ. Ku kɛn lɔ guɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ guɔ̱ɔ̱r bi ɛ guɔ̱ɔ̱r bi yi̱k bath. Kɛ gua̱a̱th in ca wäär la Kuoth Nhial la ka buth, la ri̱t la mac. Haleluya. Amen. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Jɛ kɛ dup duŋ ŋuan ni rɔ riet kɛ kɛ. Rɔ la ri̱t la mac. Kɛ gua̱a̱th in ca wäär. Kɛ gua̱a̱th in ca cäŋ däär bɛ rɔ ri̱t la puɔ̱ɔ̱r. Ɛn la mac mɔ la cuŋ nhiamdiɛn jɛn na kɛ wäärä. Ti diaal lan kɛ thilɛ time jɛn na. Wä na gua̱a̱th in go̱r Kuoth ɛ wä na thi̱n thilɛ time kɛ wä ben a lɔ lɔŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bä kɛ wä mi̱eth ya thi̱n jɛ rial kä. Thɛram lɛn diɛɛr kɛ mi̱eth. Jɛn na dup Kuoth bɛ rɔ lɛ li̱r lap mac kɛ wäär. Kä mi ca cäŋ däär bɛ rɔ lɛ li̱r lap pua̱a̱r. Bi nɛ diaal bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Guɔ̱ɔ̱r kɛ Kuoth gua̱a̱th na kɛ na thi̱n. Mëë cikɛ cop wi̱i̱, mëë cikɛ cop wi̱i̱ pa̱a̱r gutdä kiɛ kɛ Red Sea. Ruac Kuɔth lar cukɛ puɔt. Kiɛ cukɛ nyuur. Kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk nɔmɔ gua̱a̱th mi tɔt. Cu nɛy diɛ cop wëë lɛ thil a ji̱ Egypt. Cukɛ ŋäniɛn kä distance. Kɛ gua̱a̱th mi thɔŋ rɔɔdɛ määth ɛnɛ kä mi tɔt. Cukɛ naath, cukɛ ŋäniɛn jälkɛ kɛ jäŋ ko̱ri kɛnɛ ciök. Kä dee puɔ̱ny kua̱r ni Pɛro kɛnɛ thil lalkɛ. Nɛy ti ŋääthɛ. Thilɛ thi̱n. Cop kɛ nɛy ti jäl kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny lɛɛr. Mi lo̱n ni ɣöö cop kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny lɛɛr. Kuoth dee cop lɛɛr. Kui̱c in bɔl lɛɛr kä ji̱. Haleluya. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cop kɛnɛ lɛɛr. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny wi̱cdɛn jakä bum. Mëë cikɛ cop. Laŋ i̱ yɛ rɔm mi di̱i̱t mi cu tuɔɔk kä ji̱ Israel. Mëë ram mëë ci kɛn a ban kä ŋäc kɛn ɛ del kɛn ɛ kɛ ɛ Muthɛ. Ala Muthɛ jam ruac Kuɔth kɛ jɛ kɛ wa̱a̱ kɛn cäŋ dan. Mi ci na pi̱w go̱r, pi̱w mi ca kɛ go̱r. Kɛ kɛ ciök, Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Muthɛ bɛ jiɛn bɛ wä lat Kuɔth, Kuoth Nhial kɛnɛ piny jiɛn na go̱r kɛn pi̱w Kuoth ɛ lɛr di. Na go̱r kɛn wä nɛ kɛn puɔ̱nydä kɛ thilɛ pi̱w ni bä kam kɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny jiɔt ji̱n puɔ̱ny yɔt pamɔ kɛ pi̱w. Yɔt pamɔ mɔ, pamɔ mɔ yɔtdɛ. Kɛ pi̱w bä raar rɛydɛ. Ram kuecä mëë thiaŋ a pam. Mi jiök ji̱ wël wä yɔt mi pam mi thilɛ pi̱w thiaŋ rɛydɛ. Haleluya. Kɛ pam pi̱w ni a kulɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ pam. Mi ji̱ pi̱w wä cuŋ ni kɛ na lɛr kɛn piny. Ba Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ pi̱w jakä bäŋ ni mi ni dee pam. Cɛ jɛ yɔt pam. Mëë a pam yɔt pi̱w diaal ni ɛn bɛn. Haleluya. Amen. Mëë ci Muthɛ pam yɔt ci nɛy diaal cikɛ maath kɛ pi̱w ti kɛ kac. Ku kɛn ŋa̱c ɣɔɔ kɛ Kuoth kulɛ te ben. Jɛn jiök yɛ kɛn yɛ ti ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ti bum bum. Cɛ kɛ la rɛydiɛn lɔŋ. Cɛ thok kath kɛn mɔ kɛ gua̱a̱th ɛ ti kɛ na kun ɛn ni nuɔ̱ɔ̱r na ti ji̱ bä kɔr yɛ ni. Cuɛ tekɛ nuɛ̈ɛ̈n mi di̱t mi cu tuɔɔk cu ni diaal cukɛ nuɛ̈ɛ̈n. Laar kɛn ɛ Muthɛ tin puɔ̱ny nuŋ ni dɔɔr kɛ bi ni bä liw. Aŋu mi nuŋ ni dɔɔr kɛ jɛ go̱r rɔ bi ni bä liw. Kɛn kɛ gaat kɔ. Cu na rual kɛ rual mi di̱i̱t, cu na rual kɛ rual mi di̱i̱t. Laar kɛn ɛ aŋu mi nuŋ ni dɔɔr go̱r rɔ ji̱n puɔ̱ny bi ni bä liw? Ɛ cu thil gua̱a̱th mi ni kuny bin kɛ Ijip. Ɛ thil gua̱a̱th kunyä. Aŋu mi go̱o̱r ɣöö bi ni mi li̱w rɛy duaar? Aŋu la yɛ duɔ̱ma? Ji̱n go̱o̱r ɣöö bi ni mi li̱w rɛy duaar kɛn gaat kɔ. Bikɛ pik ɛmɔ mi weni romɔdu. Yes. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ɛmɔ yɛ wun pa̱nykiɛn cikɛ wi̱i̱dɛ. Yes. Kɛ ɣöö car kɛn ɛ bikɛ liw kɛɛl kɛ mankiɛn kɛ gaatkiɛn kɛɛl. Kä car mi cikɛ riɛŋ mi kä ciaŋ wuni. Kä cikɛ riɛŋ mi ci ben wi̱c. Ŋuɔ̱t la wä thi̱n tɔ. Män ba kɛ jakä bikɛ duɔth cɔk kɛɛl kɛ gaat. Bikɛ gaat lany raar kɛ wä riɛk ɛmɔ. Kɛ kɔn ji̱n ni wut kɛ nhiam. La wut ɛ ley mi di̱i̱t. Haleluya. Amen. La rɔ raar thi̱n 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 kɛ leny mi dee ji̱ cam. Kɛ jɛn bä cuɔ̱ŋ mi dee cieŋ mi tëë thi̱n kɛɛl kɛ gaat ɛ kɛ gaat kɛ bɛ cuɔ̱ŋ mi nɛnɛ. Kɛ ɣöö mɛ mi mɛn kɛ nhiam ɔ bɛ jɛn mi puɔ̱ny wut ɔ. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mi nyuɔth ɣöö wut puɔ̱ny ɛ tekɛ buɔ̱m mi dɔ̱diɛn mi tekɛ jɛ. Wan mɛ cuny jal cuk dhiɛ. Rir kɛ mi cuŋ dhiɛ lana. Kan nɔk lɔcda. Ram mi te ŋa̱th ŋäc jɛ jal yɛn kɛn Kuɔth kɛn mi thok. Ŋäc jɛ gua̱th cuk lar ba na naŋ thi̱n ŋot ɛ kan mi cuk. Na thok kɛ rɔ kɛ wi̱i̱. Ŋäc kɛ rɔ diɛn piny ba. Kui̱ kɛn ɛ Kuoth kɛn ɛ kɛn kɛ kɛ. Aŋu rɔ kɛn ɛ. Aŋu rɔ kɛn ɛ. Kɛn kui̱ kɛn ɛ jɛl Kuɔth kɛn kɛ kɛ. Ɛ dee Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ cakɔ bi bä rial rɛy duaŋ. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny dee lar nɔ. Gua̱a̱th ɛmɔ ni cuɛ jɔɔc in wä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cap lath. Wä lɔc Muthɛ cɛ Muthɛ cɛ jiön kɛn ji̱ dhuer tuɔɔk ji̱ ti wiee baŋ ti run kɛn baŋ. Jiön kɛ mɛ kap wä dun cuɔ̱ŋ kap rɔ cuɔ̱ŋ. Jɛn ba̱ny kun biɛtɛ. Ɔ, nɛn ka̱n mi Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ kɛn yɛ. Kɛn ji̱ bi dier nɛn yɛn mi dier pa̱ny kɛn. Ciaŋ mi nyɔk mi nɛn yɛn kɛ. Amen. Amen. Muthɛ jiök nɛ. Ɛ jɛn jiök ji̱ ala ji̱n mi cɛ gal duŋ yɛn Kuoth cu diɛl ti jɔk tɔ. Haleluya. Amen. Kɛn ji̱ wɛt ji̱ jɔk tɔ ti kä bi̱i̱r tɔ ji̱n cu diɛl kɛ. Ŋäc niɛ kä wä yɛn jal yɛn Kuoth ala Kuoth mi ti jɔk. Amen. Haleluya. Mɛ ti jɔɔdu mɔ mɛ i̱ cudu kɛ bɔ mɛ ti bi̱i̱du kɛ bɔ. Wä diɛ Kuoth. Wä kɛ wä nhiam. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Yɛ Muthɛ jiɛ ŋu mɛ ti tëëdu my friend? Muthɛ jiɛ okay. Okay kä mi kɛt ɔ. Jɔk piu ti. Kɛn piu ti pa̱ny kɛn bi rɔ diɛn bar. Thin ti kɛ rɔ diɛn bar wän ni mɛ wä kɛ cak ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci gua̱th wän Kuoth bi rɔ bar. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yɛn ku kɛn kɛ Kuoth ni mɛ wä Kuoth Nhial kɛnɛ piny cak. Tukɛ bä go̱o̱r bä ko̱o̱r ɛn cäŋ mɔ ko̱o̱r cäŋ bä go̱o̱r ɛ i̱ bä lath. Amen. Yes. Wow. Dhamɛ ciɛ mɛ cakɛ bä ko̱o̱r. Mɛn ko̱o̱r ɛ cakɛ ɛn cäŋ mɔ cuɛ go̱o̱r bä yiër bä ko̱o̱r. Yiër ko̱o̱r. Amen. Go̱o̱r ko̱o̱r ɛ bä na jal. Cikɛ mɔ jal kɛn ko̱o̱r ɛ. Yes. Nɛ kɔn rɔ pi̱w cuk rɔ dak däär. Haleluya. Haleluya. Amen. Kɛn pi̱w pa̱ny kɛn cuk rɔ diɛn dak däär. Cuɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi cua pay ɛ Kuoth. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ cunɛ diaal. Cunɛ kɛn luɔ̱ŋ thi̱n jäl kɛn kɛ jɛ, jäl kɛn kɛ jɛ, jäl kɛn kɛ jɛ. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bi diaal kɛn ɛ piny cuɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi cɛ li mɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Yes. Puɔ̱nydu mi ci yic ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p, lunydu wini Kuoth Nhial kɛn ɛ piny mi Kuoth duɔ̱ɔ̱p lɛ mi kui̱du. Amen. Haleluya. Amen. Ni ɛ pɔm nhiamdu. Yes. Piu kɛ ɛn ŋu ɛmɛ te nhiamdu mɔ, Kuoth Nhial kɛnɛ piny cuɔ̱ŋ nhiamdu ɛmɔ mɔ barabar. Barabar. Ca la diaaka. Jesus name. Wa. Amen. Kɛnɛ piny na kur raja tɛɛrɛ. Yeah. Cut Kuoth thing. Kuoth Nhial kɛnɛ piny yier sɔda. Bɛ jɛ yier lak. Suri ti sɔrɔ jɛ kua wani, kua wani. Amen. Ala mi liɛp kɛ. Ti juŋ mi daan in that time. Ala gua̱a̱th in ti gaari ti pua̱nykiɛn ti kɛ cop kä kɛ. Ala ma jɛ la ka bo̱o̱th kɛ jiɛn. Kɛ jiɛn yam diɛn cuɛ ban jɔɔk diɛn. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ala dɛ. Ɛ wä gaŋ ti jɛ yaŋ kɛ jɔk gaŋ kɛ jɔk kɛ ti kɛn bɛn. Ti tɛ̈r ti la ti tɛ̈r ti go̱o̱rɛ kɛ gaari ti. Kɛ gaari ti. Amen. Kɛn pay kɛn sukun yar kɛn piny ma jɛ la ti yam diɛn. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Fire. Kunyar kɛ piny mac. Piny ga ba cɛŋ kam ga ni. Amen. Ala ri tɛnɛ nuŋ ɛ jɔk jɛ ɛ wä jɛ kɛnɛ kɔ kiɛn. Jɛ jɛ ben jɔk. Go̱o̱r Kuoth ɛ bi rom kɛ mac. Yes. Ba kä nuŋ ni kɛ mac kɛn ya. Yes. Ba kä ɣööŋ mac. Mac. Ba kä ɣööŋ mac. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kɛnɛ piny bɛ duni ɣööŋ mac walɛ. Amen. Hallelujah. Amen. Oh. Wow. Yes. Thank you, Jesus. Amen. Kuoth nhial kɛnɛ piny kɛ jɛ. Yes. Ala jɛn bɛ mac kɔn jakä bɛ. Hallelujah. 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 Oh, Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Jesus Christ. Hallelujah. Kɛ ji̱. Mɛ jɛ tuɔɔk kath mɔ. Mɛ rɔ. Mɛ jɛ kɔ. Oh my God. Ni yɛn. Ala Kuoth nhial kɛ piny so much. Mɛ jɛ ngai ti gari ni la dia ti to. Hallelujah. Ku yɛr, ku yɛr, ku yɛr, ku yɛr. Wa den gor ko dɛ. Ni dɛ to den. Cɛ mac. Cɛ wuɔc. Cɛ luɔckɛ. Cɛ luɔckɛ. Yes. Dɔŋdɛ. Thi Kuoth nhial kɛnɛ piny lar ni. Thi Kuoth nhial kɛnɛ piny lɔc piat rɔ ŋor kɛ mi jakä bumɛ. Cɛ wä riɛk ni nhial cɛ mɔ ma cɛ nyɔk mi riɛk ni nhial. Amen. Cɛ jakä bä na bä guɔr ni yier ni yier. Dɔŋdɛ dɛɛr luɔr. Hallelujah. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hey. Praise the Lord. Fire, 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 fire. Jesus name. Hallelujah. Na thi Kuoth nhial kɛnɛ so ko. Oh, Jesus. Na ko jakä bum. Ɛ ba na gɔr ni Kut bä bä bä. Bä maar ni ku yee. An lɔ jɛn da̱ tuɔ̱k. An lɔ jɛn da̱ kɔriɛ. Na Kuoth nhial kɛ piny te mo Yes. Yeah. Kuoth nhial kɛ piny te mo gɔrɛ bi tok. Kä min gɔri, kä min mɔ kɔ. Moc ni kä ti ta piaa. Ɛ ni wa̱n dɛ kä tet, moc ni kä tet. Yes. Hallelujah. Amen. Kɛ wä mi gɔr kɛ jam wä kɛ tɛt. Ɛn tɛt ɔ ma jɛ wä kɛ jɛ. Wä kuany na sam, wä kuany na. Sam ni kam ji̱. Kɔn gɔr ji̱. Kuany wä kɛ tɛt ni. Ba ni ji̱ ba ɣɔn. Kuoth nhial kɛ piny tɛ ni ba rɔ sɛ ɣɔn kɛ mac. Ba ti ba rɔ ŋul kɛ mi bum wi̱dɛ. Jɛ wä kɛ ba ni kɛ final exam. Ji̱ kɛ diw cɛ tɛt. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cɛ jɛ ba ni kɛ final decision kɛ final exam. Ɛ gua̱a̱th mɔ mɛ ci kaarɔ kɛ nɛ rɛm nɛ ci kɛ cum ni yiëë ci kɛ cum ni dɛɛr ɔ pa̱ny. My God. Kuoth nhial kɛnɛ. Hallelujah. Mɛ ci lat. Cɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö cɛ pɛy cɛ wun mi cual wun mi cual ci puɔ̱nydu ɛn yiëë mɛ kui̱ nyɔk mi nyoth yɛ. Amen. Nyɔk yɛ kɛ mi nyoth yɛ. Amen. Amen. Woo! Jesus. Hallelujah. Hallelujah, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. An gua̱a̱th mɔ ti Kuoth nhial kɛnɛ piny go̱r inɔ mi na tum ni rɛ yiëë ni dɛr ɔ pa̱ny. Yes. Mɛ thok kɛn, mɛ thok kɛn kɛn. Hallelujah. Yiëë kɛn kɛn. Amen. Ni dɛr ɔ pa̱ny. Ni dɛr ɔ pa̱ny. Ni dɛr ɔ, ni dɛr ɔ, ni dɛr ɔ. Amen, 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 amen. Amen. Amen, amen. Praise the Lord. Wow. Yeah. Hallelujah. Oh. Thank you, Jesus. Ɛn luaŋ dɛ Kuoth. Akumɛ bubuk. Bɛ bɛy na. Mɛ thuk nhial kɛnɛ piny ŋa̱c ɣän na a cikɛ cum ni däärä pa̱ny. A cikɛ cum ni däärä. Ni däärä lo̱r. Ŋot pi̱w. Ŋot pi̱w kɛ ŋɛ ni thok thi̱n. Ŋot pi̱w kɛ ŋɛ ni wä puɔ̱nyna. Hallelujah. Ŋot pi̱w kɛ ŋɛ ni wä puɔ̱nyna. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, cuɛ duɔ̱ɔ̱p jakä bɛ thi̱n. Mɛ naan mi jäl gaat Israel, thilɛ duɔ̱ɔ̱p jɛ na ko̱dä. Bar Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Cuɛ duɔ̱ɔ̱p jakä bɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kɛ kɔr gua̱a̱th mi tɔt, cu cok thor biɛlɛ. Kɛnɛ cok, cok kuuri, kɛ cok nath, kɛn ba̱ny kɛn cok, cok mi dee kɛn cok. Cu ji̱ Pɛro tel yɛ. Cua jal tɔl bä tɔk kuɛni. Kɛn ba̱ny kɛn cok. Cu ji̱ Pɛro tel yɛ. Wee kuuri. Cu thor biɛli kɛnɛ cok, cok jal tɔl. Yeah. Ala mɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱k. Kɛ gua̱a̱th mi tɔk nɔŋ kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny lar nɛ. Tin puɔ̱ny du tin Moses. Tin du. Pi̱w tɔ̱ nyuthkɛ, nyuthkɛ, nyuthkɛ. Pi̱w puɔ̱ny kɛn nyuthkɛ. Mi wekɛ nyuth. Hey. Mi wekɛ nyuth. Hey. Ma tɛn mi wekɛ nyuth. Ya wekɛ nyuth nɛ. Hey. Pi̱w puɔ̱ny kɛn. Hey. Hey. Pi̱w puɔ̱ny kɛn nyuth kɛn na. Hey. Kɛn pi̱w puɔ̱ny kɛn nyuth kɛn na. Hey. Pi̱w puɔ̱ny kɛn nyuth kɛn na. Hey. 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 Kɛ lar thuk ɔrɛ kɛ pi̱w. Thuk ɔrɛ kɛ pi̱w. Jɔ̱ŋ ko̱ri. Thirɔ bäni kɛ ku. Thor biɛli. Ku thor biɛli kɛ cok. Kɛn pa̱ny kɛn cok thor. Yeah. Yeah. Hallelujah, hallelujah. Liɛm ni jɛ, liɛm ni jɛ. Liɛm ni jɛ, liɛm ni jɛ. Liɛm ni, liɛm ni. Liɛm ni jɛ, liɛm ni jɛ. Tin pɔn jam tɛ guath mɛ. Ɛn caru kɛ lɔc wä kä. Pali jukɛ mɛ wä rɛy wä rɛy wä. Tɛmɛ. Ɛ caru. Kɛ guath wä kɔn yar kɛn piny kɔn naŋ tɛ. Pali kɛ rɛy wä kɛ rɛy wä. Tɛmɛ wä si kɔn yar kɛn piny. Pali kɛ rɛy wä. Ti dial. Tɛmɛ muɔy. Pali kɛ rɛy wä kɛ rɛy wä. Tɛmɛ muɔy. Tunyɛ dial muɔy. Hey, hey, my God. Kɔn yar kɛn piny sɔ. Mɛ dial tɛ sɔ kɔn yar. Sɔ mɔdɛ dial tɛ kan. Sɔ mɔdɛ kɛn yar Mariam. Yes. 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 Who can you? Hey. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ɛn bɛ di̱t ɛmɛ jɛn Kuoth nhial. Cɛ jiök kɛnɛ gua̱ndɛ muɔ̱ɔ̱c bar. Hey, my God. Kuoth nhial kɛnɛ piny. Cɛ wut cɛ muɔ̱ɔ̱c bar. Cɛ jiök muɔ̱ɔ̱c bar. Cɛ jiök muɔ̱ɔ̱c bar. Yes, cɛ yes. Jiök muɔ̱ɔ̱c bar. Yes. Jiök kɛnɛ boli. Kɛ bol biɛn kiɛn yɛ muɔ̱ɔ̱c. Amen. Ɛlɔ̱ŋ Kuoth nhial. Ɛlɔ̱ŋ Kuoth nhial. Amen. Thank you, Jesus. Yeah. Dɔ̱ŋ Kuoth nhial. Dɔ̱ŋ Kuoth nhial. Dɔ̱ŋ Kuoth nhial. Hallelujah. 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 Amen. Ti kuäär ni Kuoth nhial kɛnɛ piny cɛ Pɛro kɛnɛ rɛmdɛ. Kɛnɛ mɔ yɛ. Kɛnɛ mɔ yɛ. Ɛ wi̱n ni diaal. Ɛ wi̱n ni diaal. Kuoth nhial kɛnɛ piny cɛ pɛn. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuoth nhial kɛnɛ piny in tiani. Di ruacni kɛ riɛk du. Oh, Jesus. Di ruacni kɛ riɛk du. Ma tekɛ ji̱ mɔ. Amen, amen, amen. Kɛ cɛ kɛ jɛn gua̱a̱th. Amen. Ruacni kɛ riɛk du. Ruacni kɛ lo̱c kɔn. Ruacni kɛ riɛk du. Lo̱c du thia̱a̱p. Ruacni kɛ ben cuɔ̱ŋ. Lo̱c du kui̱dɛ. Kɛ puɔ̱ny Jɔ̱ɔ̱n nhiam. Ruacni kɛ lo̱c kɔn. Kɛ puɔ̱ny Jɔ̱ɔ̱n nhiam. Ruacni kɛ riɛk du. Ruacni kɛ riɛk du. Ruacni kɛ riɛk du. Ruacni kɛ riɛk du. Ruacni, ruacni, ruacni. Kunyar kɛnɛ. Kunyar kɛnɛ. Kunyar kɛnɛ kɔn. Hallelujah. Hallelujah. Yes, yes, yes. Thank you, Jesus.